Paunakte bung 5. Angkawmna dem a vauna. Ka tapa, ka pilna limsak inlan, ka theihsiamna ah na bil doh in. Huchiin a dik a omdidan na thei dia, na thute theihna na nei chih a taklang ding uhi. Midang zi muk tuh khuaizu bang a khum in, a tawpna leng sathau bangin zol mahleh, huaite nung in, aman khatna leh na sak tuntunna lou ngal bangmah hon nutsiat kei hi. Misite kholam a a hon tunsukpih ding, amah paina lampi tuh sihna lampi ahi hi. Hinna ding lampi a pai lou in, a pial mangsan zaw a, bang thil tung hiam chih a phawk kei hi. Huaiziakin ka tapate aw, tun ka thu ngaikhia unlan, ka kam a thute pai mangsan kei un. Amah akipan na lampi uh gamlapi a suan unlan, a in kongkhak nai ah leng va pai kei un. Huchilou in zaw midangte kiang a na hatnate uh na pe kha di ua, na kumte leng hehpihna neiloute kiang ah. Huchilou in zaw mikhualte na hauhsakna ah kivakvah in, na sepgim gahte mikhual in ah a lut kha ding uhi. Huan na hin tawp a na sa leh sapum a kizat bei chiang un, na thum in na mau ding ua, thuhilhna na na hua hi nang e. Ka lungtang in taihilhna na musit hi na tel e. Hon sinsakte aw, ka na mang kei a, hon thuhilhte lam ah ka bil ka doh kei hi. Kikhawmkhawmte lak a ka na mangthang gai vek dek hi, na chi kha ding uhi. Nangmah zi ngei tung ah muanhuai inlan, amah kiang kia ah na itna pia in. Numei dangte toh na ta neihte zaw nang adia hoih hon tun lou ding uh ahi. Nang panpih ding in na tate hong khanglian ding uh. Mikhualte hilou hi in, huaiziakin na zi tung a kipak inlan, na kitenpih tak numei a nuamsa in. Huai sakhi bang a deihhuai leh etlawm kiang ah a ngaihhuaina in nang hon kipaksak henlan, a it in hon um kimvel hen. Bang dia, ka tapa, numei dang kiang a na itna pe ding na hia oi? Bang midang zi hoihna tel zaw ding na hia oi? Toupa na hih tengteng mu ahi. Na paina lam tengteng ah aman hon a en gugige hi. Migilou khelhnate tuh thang ahi uhi. Amau tuh, amau khelhna len zak ua a awk uhi. Mahni kithuzoh a neilouh ziak un a si uhi. A mawl luatna un amaute han ah a sawl ding hi.